นะเจ้า โอ้ย ได้กาแฟวินเวย์มาจ้วยในอากาศตี้หนาวหนาวจะอี้ วันนี้ตี้เจียงใหม่นะ บรรยากาศดีขนาด ดอกไม้เมืองหนาวงาม แล้วก็กาแฟวินเวย์เนาะ อากาศวันนี้ประมาณ 21 องศา โอ้ ยังกะต่างประเทศนี้ จื้นใจ๋เจ้า แอ่วเจียงใหม่ม่วนขนาด กะเดียว จะไปแอ่วสวนดอกไม้เมืองหนาวของเจียงใหม่ แต่ตี้สำคัญไปแอ่วเอาวินเวย์ไปตวย ไปเจ้า เจิญเจ้า โอ้โห เจียงใหม่เมืองงามเจ้า บัดนี้เพชรอยู่ตี้ชาร์มมิ่งเจียงใหม่ Flower Festival หรือมนต์เสน่ห์เจียงใหม่ เมืองดอกไม้งาม งามแต๊งามว่าเจ้า และเมื่อวันงามขนาดนี้ เมื่อคืนจะงามขนาดไหน เพราะเมื่อคืนนั้นเปิ้นจะมีการแสดงน้ำพุ ดนตรีประกอบแสง สี เสียง และก็พลุเอฟเฟกต์สุดตระการตา ตี้สวยงามตี้สุดในโลกเลยเจ้า มาชมแล้วก็มาแอ่ว มาผ่อกอยกั๋นเน่อ แอ่วเจียงใหม่เมืองงาม แอ่วชมดอกไม้เมืองหนาวจังหวัดเจียงใหม่ได้ตึงวันเจ้า เห็นก่อว่ามีดอกไม้เมืองหนาวงาม นะเจ้า ดอกสีแดง ดอกสีเหลือง ดอกสีแดงอันนี้น่าจะฮ้องว่าซัลเวียแดง แล้วก็สีเหลืองหั้นทานตะวัน แล้วดอกฝ้ายก็ดอกฝ้ายบาน งามนะเจ้าเนาะ ดอกไม้เมืองเหนือบ้านเฮานี้งามตึงหมดตึงเสี้ยงเนาะ มาแอ่วหื้อสดชื่นก็อย่าลืมกาแฟวินเวย์ตวยนะเจ้า งามนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นมุมไหนมุมไหนในงาน อันนี้มีดอกอาซาเลียนะเจ้า ต้นน้อยๆ สดชื่นขนาดแล้วเจ้า แวดเวียงดอกไม้งามเจียงใหม่ เพชรจะบอกว่าแอ่วฟรีนะเจ้า มาแอ่วได้ตึงเมื่อวันตึงเมื่อคืนเนาะ ถ้าเมื่อคืนดอกไม้จะงาม ถ้าเมื่อวันเฮาก็จะได้เห็นดอกไม้ ความจริงของดอกไม้นะเจ้า แต่อย่างตี้เพชรบอก มาแอ่ว อย่าลืมพกกาแฟวินเวย์มาตวย แล้วก็ถ้าสนใจนะเจ้า เรื่องของกาแฟวินเวย์ สอบถามเพิ่มเติมได้ อู้จ๋ากับเพชรได้นะเจ้า